Zot in tande, James Michel in prezant Leta Lanasyon, e tou bann Manm Lasanble zot pe reponn. Alor, Linyon Sanzman, bann lider, zot in pran linisyativ pour zot osi kapab fer en pti kontribisyon an relasyon avek Leta Lanasyon. Parey nou'n tande, David Pierre in fer resorti pour dir li ki sel lider lopozisyon dan sa pei ofisyel, zis li ki annan drwa reponn Leta Lanasyon, zis li ki lider lopozisyon. So la, nou pou montre li vreman lekel vre lopozisyon dan sa pei. E bann lider ki la, sakenn a son tour, zot a fer zot pti deliberasyon. Bonswar tou dimoun. Premyerman, mon remersye SBC in reponn mon demann ki mon ti fer menm zour ki Prezidan Michel ti delivre son Leta Lanasyon speech dan Lasanble. Mon ti anvoy en email, mon ti dir li ki mon ti a voudre ganny airtime pour nou osi adres ou donn en divergent view lo sa ki Msye Michel in dir. Mon ti egalman fer li mazinen ki mon pa ti bezwen revizit Lartik 168 dan nou Konstitisyon ki dir ki SBC sipoze endepandan e SBC sipoze met devan lepep en pwennvi ki diferan avek sa enn ki gouvernman o pouvwar i met a dispozisyon pep Seselwa. E se pour sa rezon ozordi mon dir SBC mersi pour lefe ki in akord nou sa loportinite. Sel keksoz ki mon pou demann Msye Onezime, se mazin byen kantite erdtan ki ti donn Msye Michel pour li adres Lanasyon. E mon pou fer li mazinen egalman ki i annan preski dir 50% dimoun ki annan en diferan pwennvi avek sa enn ki Prezidan Michel in eksprime dan son Leta Lanasyon speech ki ti delivre le 16 Fevriye. Prezan mon pe get en pe sa bann keksoz ki in dir dan son Leta Lanasyon. Premyerman, in koz bokou lo sa bann keksoz in dir ti sorti dan manifesto Parti Lepep. Mon'n lir manifesto Parti Lepep e mon byen eskize pour dir Prezidan Michel ki kanmenm in dir in konstate, in konsilte avek lepep, e se pour sa rezon ki pe fer serten rekomandasyon e serten lamannman, ki i pa'n vreman ekout lepep, in prezime ekout lopozisyon. Akoz dan manifesto tou parti lopozisyon ti annan en kantite keksoz ki nou'n met dan nou manifesto, ki in pran, in fer li vin manifesto Parti Lepep. In toultan dir ki lopozisyon, si zanmen i vin o pouvwar, pei pou dan en total chaos, in servi sa mo anarki. Si lopozisyon i vin o pouvwar e Sesel pou vin en state, en leta anarki, pour ki rezon alor ki in vol nou bann lide? Savedir sa manifesto, sa polisi ki nou, nou'n met devan, i en polisi ki pou fer Sesel bouz devan. E in kopi sa bann lide ki nou'n met devan, akoz i malere ki apre 38 an, Parti Lepep has got no more ideas. Par egzanp, in koz lo form an Anti-Corruption Commission. Be avan i koz lo Anti-Corruption Commission, or the forming of an Anti-Corruption Commission, in dir oparavan ki Sesel napa koripsyon. Alor, si in dakor ki son gouvernman i pa koronpi, pour ki rezon ki bezwen Anti-Corruption Commission? Sa ti klerman dan manifesto Seychelles Party for Social Justice and Democracy. Sa bout ki James Michel in manke dan son Leta Lanasyon, ki nou, nou ti'n mete, nou'n donn li the blueprint pour fer Anti-Corruption Commission. I pa'n koz ditou lo form donn nou en Akse avek Lenformasyon Act. Because before nou anmenn lenformasyon pour raport koripsyon, nou bezwen annan en Access to Information Act. I pa'n koz lo la ditou. E nou bezwen egalman annan en Whistleblowers Protection Act. Akoz sa bann dimoun ki pou devwal sa bann lenformasyon, zot bezwen annan a certain amount of protection pour zot kapab raport koripsyon dan nou pei. Lo sa de keksoz i pa koz ditou. Savedir sa Anti-Corruption Commission ki'n dir son gouvernman pou formen, i aparet, i napa en fondasyon, i pa fonde lo okenn lalwa, i pa fonde lo Konstitisyon, lo nou drwa akse avek lenformasyon. Ki vedir kanmenm pe koz lo Anti-Corruption Commission, alafen dizour, i pou zis bann mo, bann parol ki vid. The issue of prisoners, i pa'n koz lo la ditou. I annan en fason ki i kapab redwir sa popilasyon. Sel pti keksoz ki bezwen fer, se rann bann dimoun ki'n perdi zot remisyon, rann zot zot remisyon. E si i fer sa, imedyatman popilasyon prizon pou diminye considerably. En lot keksoz ki in dir, ki I take issue with. Konmsi Prezidan Michel pe sey fer krwar ki his government pe aboli, they are going to stop, they have decriminalized homosexuality. Mon pe fer li mazinen, kekfwa Attorney General i ava fer li mazinen, ki depi 95, homosexuality has been decriminalized between consenting adults. Si i annan de adilt ki donn zot konsantman volonterman, they can have homosexual relationship. Depi 95 sa in arive. So, i pa en keksoz ki nouvo. Sa ki Prezidan Michel, par kont, i ti kapab fer, si i anvi do something to change the society in regards to giving people who have homosexual relationship not to discriminate against them, i ti kapab anmenn en lalwa ki pou sanz the Civil Status Act, so that male and male can get married, or female and female can get married. Sa bout i pa'n fer. Egalman, i ti kapab demann en referendum pour nou amann Konstitisyon, akoz i annan en lartik dan Konstitisyon ki dir nou, en homosexual couple cannot have families. Sa osi i ti kapab koz lo la, anmenn en referendum, annou aranz sa Konstitisyon pour bann dimoun ki same-sex relationship kapab adopte bann marmay. Sa i pa'n fer. Me koz lo en keksoz ki'n deza arive depi 95, ki kekfwa Attorney General pa'n fer li mazinen, ki sa bout i nepli, it has been decriminalized for the past 21 years. Prezan, en lot zafer. In koz lo lapovrete. In koz lo lefe ki Sesel i en pei ki vreman ris. Mon demann mwan ankor, Msye Michel, si Sesel i vreman ris, pour ki rezon ki pandan sa bann letan ki Parti Lepep i o pouvwar, nou vwar ki i annan 40 poursan dimoun ki pe live beneath the poverty line? Bonswar tou dimoun. Bonswar. Mersi, Sister Alexia, to have been socking it to them, as my Afro-American friends would say. Mwan, mon pa pou repet sa ki Madanm Amesbury in dir. Mon pou koz konman nou form parti Linyon Sanzman, me osi konman lider Lalyans Seselwa. Mwan, personnelman, dan mon koz avek nou bann koleg dan nou parti, sa ki bon ki nou, nou'n dir i devre fer pour Sesel, mon napa problenm si en lot dimoun i pret sa lide. Mon annan problenm selman kan ou fer krwar ki lide pour ou, san rekonnet ki i annan lide ki ou pe met devan, ki ou kanmarad ki ti propoze. Dan lemonn akademik, si ou pe prezant serten tez pour ou ganny en degre konman en doktora, si ou al pret lide lezot dimoun ou met dan ou tez, ou ganny disqualified akoz i pa en tez orizinal ki ou pe rod en degre avek. Mon konnen i annan degre pour ou gannyen dan Lenn, partou, kot ou kapab aste, negosye e tou. Me mon pe koz bann ki vre, bann ki vre, ki valab, ki annan valer. Alor, mon sel dezapwentman se ki napa okenn rekognisyon ki i annan lide ki nou bann oponan, ki nou pa nou bann lennmi, in propoze ki nou'n pran kont, parski i bon pour Seselwa. Sa, mon war li tre dezapwentan. E parey bokou in dir, dan en sans, si ou le sum up dan en nutshell, sa SONA se en PPB avan eleksyon National Assembly, Lasanble Nasyonal. I senp. Me selman mon ti a kontan koz lo enn de keksoz. Ler mon'n ekoute, e ler mon lir sa diskour Leta Lanasyon, mon war i met lanfaz lo annou gard nou solidarite ek nou linite. E mon ti a kontan koz lo la. Nou pa kapab gard nou linite ek nou solidarite konman en nasyon, sirtou la ki plis, mwan mon pa tro dakor avek Sister Alexia ki apepre 50%, mon krwar pour lemoman i annan plis ki 60% sa popilasyon ki pa dakor e ki pa oule Parti Lepep. Sirtou apre ki zot in tande sa ki pe pase dan Lakour Konstitisyonnel. E mon krwar ki si ou pe koz lo linite avek solidarite dan pei, ou bezwen pran kont bokou fakter. Ou sirtou bezwen pran kont lepase, parski ou pa pou kapab annan en lavenir ki prosper si ou pa vin abou fer analiz kwa ki mal dan ou lepase. E nou, dan Lalyans Seselwa, touletan nou'n dir, sel fason pour nou vin abou avans devan dan linite, ou pa kapab zis koz linite. I zis parey nou dir an Angle, rhetoric, empty rhetoric, and more hollow rhetoric. Kwa ki konkret ki Msye Michel ek son parti in propoze pour anmenn linite dan pei? Mon ti lir ki sa high level komite ki enkli en msye ki nou tou nou konnen i en fraudster, ki'n fek deside li menm li prezan i anvi retir son lekor dan son pozisyon ofisyel, ti lo la, zot in dir koumsa, ler pour koz lo linite, annou kontinyen dan direksyon ki nou pe ale, zis kontinyen tenm nasyonal, I love Seychelles. Sa napa nanryen tanzib, konkret ki pou anmenn linite e pou fer nou aksepte nou pase, pardonnen, ganny pardonnen, epi annou move on. Parski sa pei in soufer en kantite. Nou kapab koz lo koripsyon, nou kapab koz linite, me selman nou bezwen annan bann striktir oubyen bann lepa konkret, tanzib, ki pou donn loportinite sa pei pour li rekonsilye, solidarite ant nou lekor, annan solidarite, annan linite, si nou aksepte nou lepase, truth liberates, my friend. Laverite i pou fer ou aksepte ou lepase, pardonnen, akoz nou, lamazorite nou, Kretyen pa Kretyen, nou pa en sosyete revenge. Parey nou war Libya avek serten pei parey Syria, kot en tribi oubyen en group, en sekt larelizyon pe touy kanmarad. We are a forgiving society. E mon krwar nou, nou'n rekomande, e mon konnen pourdir i annan lezot parti politik parey SNP ki'n rekomande ki nou annan en reconciliation, sa ki nou, dan Lalyans Seselwa, nou ti apel en Reconciliation and Truth Committee. Nou annan semenn pase, Sanmdi pase, pli presizeman, nou'n anter papa Simon Desnousse. Mwan, mon konnen, mon konnen, e mon espere parey Sister Alexia in dir ki SBC pa koup sa bout. Mon konnen ki sa ki ti fer sa, the perpetrators, ki ti fer sa zenn ero martir, i ankor vivan. Enn. Dezyenmman, mon konnen pourdir i annan enn parmi zot ki pe plere, i pe demann pardon akoz i dir i annan disan lo son lanmen. I nou devwar konman lider sa pei, konman lider sa pei, pour donn sa bann dimoun en loportinite pour zot demann pardon, donn sa bann fanmir ki'n soufer en loportinite pour zot pardonnen, e i annan closure. Sel fason pour nou vin abou move on. Akoz osi lontan ki Carlette Tall, who's now Carlette Ball, i dir ou i pa konnen ki'n arive avek Hassan Ali, i touzour annan en leker ki gro e i pa kapab move on. E sa i pa aplik pour li ek bann Desnousse tousel. I aplik pour en kantite fanmir. Si vreman nou kontan Seselwa, oubyen nou en gouvernman, oubyen en lider ki kontan Seselwa, ki pa anvi fer Sesel plere, annou set up en komisyon ki pou regard rekonsilyasyon, les dimoun dir zot zistwar. Nou pa pe dir fodre personn i devret ganny pini oubyen ganny revanze. Sa les sa komisyon deside. Definitivman, i annan legzanp lantour nou, kot i annan bann models ki'n deza ganny servi avek sikse. Annou fer li. Annou pa per. Akoz nou per? Si i annan leskelet dan cupboard, aksepte ki'n arive, les dimoun pardonn zot avan, apre ki zot in demann pardon. Taler Madanm Amesbury in koz lo prizon. Mon ti a kontan koz lo la, me in koz lo la, mon pa pou koz bokou lo la, me mwan mon krwar pour dir, ler premye fwa mon al prizon, premye round, ki mon regard keksoz, mon observe, mon ti al konman kandida prezidansyel, e ler mon war serten dokiman lo TV avek Marie-Louise, mon krwar prizon pour nou konman lopozisyon i devret en priyorite. Ler ou koz avek Friends of Prison, ou koz avek bann dimoun ki'n travay avek prizonnyen, bann wardens, bann counsellors, zot dir ou i annan en konsep oubyen latitid pini, pini, pini. Erezman, nou annan serten dimoun tre spirityel ki'n konmans en progranm restorative justice avek en serten linisyasyon oubyen push sorti kot de former prisoners ki ti de dimoun tre spirityel sorti Sid Afrik ki'n anmenn progranm. Me mon krwar nou, parey mon ser Alexia in dir, nou bezwen met sa konman nou priyorite pour annan drwa imen avek dimoun, irrespective of ki fot zot in fer dan zot lavi. I dan menm laliny, parey mon pe dir, sa kestyon rekonsilyasyon ek linite. Trwazyenmman, e mon a sey pa tro lontan, trwazyenmman, mon pe koz lo pansyon avek gratwite. Mwan personnelman, mon ti pou dir sa lafen, petet mon a dir sa la. Si ou demann mwan en overall view lo sa SONA, mon pou dir ou fransman, sa ki mwan konman Ton Pat mon krwar, se ki i en preparasyon for an honourable exit. Ozordi nou'n ganny dir pou annan en anti-corruption committee oubyen commission. Nou pa'n ganny dir okenn modalite, ki mannyer i pou operate, ki son terms of reference, e krwar mwan, mon bann ser ek frer Seselwa, ki 2016 pou'n fini, sa bann ki'n vol later, sa bann ki'n fer bann koripsyon ek larzan dimoun, sa bann ki'n servi nou zil, ki'n ranpli zot pos, pa'n rann nanryen dan public, dan government coffer, pou ankor lib, pa pou annan okenn keksoz ki'n ganny fer. In other words, ankor rhetoric, hollow rhetoric and empty rhetoric. Parol, parol, parol. Nou'n tann sa, i annan 12 an nou pe tann sa. I annan 38 an nou pe espere. Nou pa pou war okenn keksoz koripsyon, e unless nou, dan lopozisyon, nou met nou lipye ater, nou dir, parey nou'n fer ek SBC, freedom oubyen rights, you don't simply get it, it doesn't drop from the sky. Ni slavery, ni apartheid, e kantite lezot fenomenn dan listwar, pa'n arive san batay. E pour nou vin about, aret sa zafer koripsyon, si sa gouvernman Msye Michel pa met an efe en komisyon e anmenn sa bann dimoun ki la deza, ki nou konnen in pratik serten keksoz ki koronpi. Madanm Amty Dooreen in donn zot legzanp kler avan eleksyon. In donn legzanp de minis. E konbyen minis e konbyen manm Komite Santral ki nou tou dan sa lasal nou konnen? Kwa ki nou pou fer? Konbyen tan nou pou espere? Nou dan lopozisyon, si sa pa arive, pa ganny efektye prosennman, nou pou bezwen pran aksyon pour fer sir ki arive, parey nou ti pran aksyon avek SBC pour fer sir ki nou ganny en drwa nou osi, pour nou rann repons Leta Lanasyon, parey Msye David Pierre, ki mon pa konnen kwa ki'n fer li kalifye pour ariv dan Lasanble, me selman nou annan drwa nou pour nou propoze. E ler i annan keksoz ki pa marse, nou bezwen lager pour nou drwa. Mon ti a kontan koz avan mon arete, donn mwan ankor 5 minit, mon ti a kontan koz lo de size. Mon kapab, Msye Malbrook? Mon konnen li la. Mon ti a kontan koz lo de size ki dear to my heart, parey Angle i dir. Ou konnen mon ti PS Ledikasyon ek Minis Ledikasyon, an tou mon ti fer 10 an. Apre mon fer 4 an Minis Lasante. Ler mon ekout sa msye ensilte profesyonnel lasante ek ledikasyon, in vreman fer mal. Akoz dan lasante, Clive i la, ou konnen ki kantite rente sa bann dimoun i rente. La aktyel, la mon pe koz ou ozordi aktyelman, i riske annan zis en lift ki marse dan lopital. Sa porter li, i pa dokter, i pa profesyonnel, li pa pe ganny 25000 roupi par mwan. I en senp porter. I bezwen pran pasyan dan en wheelchair pour leve lo steps pour li ariv anler, pour al kot operating theatre. Eski sa i akseptab? E prezan ou vini konman en minis, ou pou blanm tou sa dimoun, ou devret ou menm ou, ou pe dir depolitiz servis piblik. Ou pa kapab depolitiz servis piblik kan ou menm ou ankouraz en dokter ki annan bon renon, i annan son loner, i en bon practitioner, ou al fer li met en semiz ki tengen, al mont dan rali, maltret lopozisyon. Eski ou pe depoliticize the public service? Ou koz lo ledikasyon, ou anvi annan leadership dan ledikasyon. E anmenmtan, ou ti en head teacher ki ti Belonie, ki ti pe fer byen, in al Anse Royale, en gran secondary school, i ti pe fer byen, ou tir li, ou al met li kandida Saint Louis, kot ou konnen i pou perdi akoz lopozisyon pa pou les li pase. Eski ou kontan ledikasyon? Sa msye i koze, i koze, i koze, me tou sa bann parol, parey mon dir, i empty, hollow rhetoric. I zis parol pour bat nou latet, parey Seselwa i dir. Me mon a fini avek sa. Mon ganny lespwar akoz Lendi avantyer, le 22, bann staff Minister Lasante ti donn Madanm Larue son donn li. In apel en meeting pour dir zot koumsa, konmsi pour de fason pour kraz zot, mon pa pou servi sa PILA, pour kraz zot en pti morso. Be bann profesyonnel in debout and they spoke their mind. I salute you. Me selman mon anvi pran en diferan lapros. Mon anvi pran en lapros kot nou regarde egzakteman Leta Lanasyon. En diskour lo Leta Lanasyon ki sipoze ete. E mon krwar ki nou tou nou ava tonm dakor ki en diskour lo Leta Lanasyon, i en moman pour sa dimoun ki Prezidan, pour li vin konman en statesman devan son pep, pour li koz avek pa zis en parti popilasyon, prensipalman parti ki'n siport li, me pour li vin koz avek sa popilasyon an antye. Pour li vini regarde ki mannyer sa pep i kapab met lanfaz lo son linite, ki mannyer konman en nasyon nou kapab avans devan. E anplis ki sa, i en lokazyon pour nou resevwar avek sa dimoun ki diriz nou pei en vizyon lo ki mannyer sa pei pou ale. E se pour sa rezon ki Seselwa i lev granmaten, letan pour li ekout State of the Union Lanmerik. Pandan sa dernyen 8 an, bokou nou, nou'n lev granmaten pour nou ekout Obama. Pa akoz nou kontan ki en dimoun kouler, en dimoun sorti Lafrik, desandans Afriken, ki prezidan pli gran pei dan lemonn, me se parski Prezidan Obama, letan i pe koz lo the State of the Union, i pa vin koz zis pour bann Demokrat, parti ki i sorti. I vin koz lo the American Dream. E mwan, pour mwan, i malere letan Prezidan Michel i vin devan lepep Seselwa, e olye annan en serten limilite, olye sey regarde ki mannyer nou pou anmenn sa pep ansanm, e ki mannyer nou pou avans devan ansanm, spesyalman dan sa monn kot nou pe viv, kot i annan bokou challenges, i prefere vin devan nou pep avek bokou larogans, bokou larogans, i vin avek en serten latitid pour li vin pini dimoun, pour li vin montre nou. E pourtan, e pourtan, nou'n fek sorti dan eleksyon 2 mwan pase. E mwan, mon krwar ki pourdir Leta Lanasyon ti en loportinite ekstraordiner, ti en loportinite lo en plato an or ki James Michel in gannyen. Eleksyon an Desanm in montre ki pourdir, son bann rezilta, mon dakor avek sa ki Ton Pat tou in dir, me bann rezilta ofisyel i montre ki pourdir pei i divize an de. Alors, ou konman en prezidan, oubyen tanporerman konman en prezidan, ou konnen ki pourdir sa i realite. Ki ou fer? E la mon ava dir zot, si par egzanp, mwan, mon ti'n ganny elekte an Desanm, e rezilta ti'n montre ki pourdir pei divize an de, mon ti pou vin devan pep Seselwa avek bokou limilite. Mon ti pou dir avek lepep Seselwa, la i la nou realite. I bezwen annan plis limilite e i bezwen annan statesmanship. Dan en diskour lo Leta Lanasyon, sanson politik ki en parti in servi dan son kanpanny napa plas. Napa plas. En prezidan pe vin adres lanasyon, pe vin koz pil lo li. Me anfen, sa mon krwar i montre nou ki nivo nou'n arive. Sa ou al dir dan lari bazar, ou al dir dan group dan lari bazar, ou pa vin dir dan Leta Lanasyon. Alor, mwan, mon krwar ki sa konsep Leta Lanasyon, li menm li, i en konsep ki nou bezwen regarde. E sel fason pour nou kapab regard li, se sanzman dan nou pei. E sa bann cases an kour, nou espere nou ranporte pour ki nou ava kapab, atraver en trwazyenm round, atraver nouvo eleksyon, anmenn sa bann keksoz. E dezyenmman, pour mwan, mon krwar ki Sesel, nou pa kapab annan nou trwa diskour bidze dan en lannen. Nou pa kapab annan en diskour bidze lafen Desanm, kot minis i vini, i donn tou bann mezir fiskal, bann mezir ekonomik ki pou pase dan son gouvernman pou anmennen. E apre sa, an Fevriye, ou annan ou en lot diskour bidze, e sa diskour bidze an Fevriye, i repas lo sa ki zot in pase an Desanm, e apre sa, en trwazyenm diskour bidze a lokazyon Lazournen Nasyonal. Mwan, mon krwar in ler pour nou konnen ki poudir Leta Lanasyon, la i la ki nou adrese. Louvertir Lasanble, sorry, Leta Lanasyon i vini menm li louvertir Lasanble. Dan diskour bidze, la i la ki nou koz lo la. Pour Zournen Nasyonal, la i la ki nou koz lo la. Parski la ozordi, nou retourn dan en konfizyon. Nou retourn dan en konfizyon total. En keksoz ki mon kontan, mon kontan nou bann zenn lo Facebook in fer sa remix. Kot 2015, konmsi zis montre ou ankor en fwa ki mannyer i konfize. 2015, dan son diskour, i debout, i dir, e dan menm landrwa, lo menm podyonm, i dir, an 2008, nou ti annan ase larzan pour 3 semenn lenportasyon. 1 an pli tar, i vini, an 2008, nou ti annan ase larzan pour 1 semenn lenportasyon. Non, mon seryezman, mon krwar ki i kler pour tou dimoun ki Msye Michel i annan en problenm. E parey nou dir an Kreol, son zorey pa tande ki son labous i dir. Parski si son zorey ti tande ki son labous ti dir, i ti bezwen balans keksoz dan en lot fason. E ekout sa ki i dir osi. Ankor en fwa, i pran lide lopozisyon, i dir ki dezormen term ki en prezidan pou servi, i pe al pas lalwa pour amann Konstitisyon, i pou sorti trwa term 5 an pour vin de term 5 an. Nou, nou kontan sa, parski se sa ki nou'n anmenn devan dimoun pour nou kanpanny. Me selman, Msye Michel i bliye ki poudir li, i ape servi son 12enm lannen. E non selman ki i pe servi son 12enm lannen, in al devan elektora pour li ganny ankor 5 an. E ki sa zafer trwa term, de term, pa pou aplik pour li, parski li i anvi ki letan i sorti konman prezidan, in servi 17 an. E apre, i vire, i dir, e la nou anvi fer tou dimoun konpran ki poudir nou dan Parti Lepep, nou pa enterese pour atas nou avek pouvwar. Be, seryezman, konmsi ou dir, be, sa boug ki pe diriz mon pei, sa boug ki pe donn mon pei en vizyon, li ki pe pran desizyon lo mon lavenir, i fer ou poz ou lekor kestyon, parski i annan konfizyon total e in fini bankrupt an term lide, to the extent ki aprezan i pran bann lezot lide, me selman i pa zanmen acknowledge sa bann lide i sorti kot nou. Son zorey pa tande ki son labous i dir. Olye pour nou dir, sa bann dimoun laba ki mars dan bann gro loto, ki annan bann gro propriyete, vin gete ki mannyer pour zot ede, olye zis koze. Me Msye Michel, ou bliye ki poudir sak fwa letan ou deplase, i annan 62 bodyguard avek ou. Ou bliye ki poudir sak fwa ki ou deplase, ou vin en lanterman Good Shepherd, ou koz en traffic jam. Sa boug ki vin en lanterman Good Shepherd, i vin ek trwa transpor, e finalman, sa pti lespas dan Good Shepherd i vin en traffic jam. Olye regard li, ki i pe fer pour li vreman larg lanmen, larg lanmen Seselwa, nou trouv tou sa bann problenm. Bon, mon pe al ver mon konklizyon. Me selman, letan nou pe regard bann problenm ki i mansyonnen, e mwan, pour mwan, sa size lasante avek ledikasyon, kot James Michel in vreman tape, akize, maltret dimoun, pour mwan, i tris. Akoz i tris? Se parski sa de minister ki annan pli gro bidze dan bidze nasyonal. E tou-le-z-an koz labous plen, lasante, lot laba. Me selman, i pa realize ki poudir letan ou pa pran swen avek dimoun, dimoun i dekile. Taler an kour, mon zwenn en avoka ki son fiy, mon konn li depi pti baba dan pous, pe pouse Semen Serret, fek Madanm Lucy Paul. Kot i pe dir avek mwan, prezan mon dir li, "How's the big girl doing?" Parski mon konnen pourdir son fiy ti enterese dan lasante. Konnen ki i dir avek mwan? I dir avek mwan son fiy, i ti anvi vin en pathologist, i en dokter. I dir avek mwan, in vini, in travay, in dekouraze, in ale. Prezan mon dir, be ki enn de bann soz dekourazman? I dir avek mwan, eski ou kapab imazinen pourdir konman en zenn dokter, letan i on call, i on call pour 24 erdtan. 24 erdtan! E letan in ariv ou 23 erdtan, 22 erdtan, i annan en ka irzan ki vini, ou pou fer fot, ou fatige zot, ou en imen. Olye regard bann kondisyon travay, pour regarde ki mannyer sa bann profesyonnel i kapab vreman epanouir, sa bann profesyonnel i ganny akize, i ganny pil lo la. E sa ki enteresan selman, i annan keksoz enteresan an relasyon ek sa ki Pat osi tou in mansyonnen konsernan bann profesyonnel. I annan bokou bann profesyonnel ki siport Parti Lepep. Letan zot in ekout sa ki James Michel in dir, e zot konnen serten travay ki zot anvi sey fer, zot in vini, lebra in tonbe, e zot in dir, be akfer nou pe donn nou zefor, si pour nou ganny sa kalite maltrete? E toultan letan i pe maltrete, i donn lenpresyon ki se lopozisyon, bann dimoun ki dan lopozisyon ki pa pe fer zot travay, se bann dimoun dan lopozisyon ki pa pe isi, ki pa pe laba. Olye ki en dimoun i vini, i enpoz son lide, sa ki li i anvi fer, mon krwar ki i annan plizyer size ki nou devret konman en pep pran en desizyon. Omoseksyalite, e vizavi sa ki Alexia osi tou in mansyonnen, same sex marriage, mon krwar ki i en size ki nou pou bezwen adrese konman en pep. Nou pou bezwen adrese. Kanabis, legalizasyon kanabis, i en lot size ki nou pou bezwen adrese konman en pep. I annan plizyer bann lezot size ki nou bezwen adrese konman en pep, e sel fason pour ou fer li, se atraver en referandonm. E nou adres li, nou regarde ki pep Seselwa i panse. Sa ki annan bann krwayans relizye for, i ava vin anmenn son bann pwennvi devan. Sa ki pli liberal, i ava anmenn son pwennvi. Tou dimoun i ava ganny sans pour nou pou donn en pwennvi. E mwan mon ava dir, e la, vizavi legliz, konmsi si mon zwenn Monsenyer, mon pou met sa devan li. Mon pou dir ek Monsenyer ki pourdir, san son pil lo li, Per Alcindor ti kapab fer en analiz dan Katedral Immaculée Conception. Me akoz ziska prezan legliz pa ankor kapab pronons li lo sa size omoseksyalite, spesyalman la ki nou'n ganny dir ki pourdir gouvernman pe al pran kek desizyon? Mon krwar ki se la kot, konman en dimoun ki apartenir dan legliz, mon anvi dan sa nasyon, mon anvi ki bann leaders relizye zot gid nou spirityelman. Mwan kekfwa zot ava dir mon'n zwenn dan politik, konmsi mon nepli annan sa lotorite relizye, spirityel. Me sa bann ki la, ki zot dan legliz, ki zot dan larelizyon kretyen, ki zot dan larelizyon mizilman, ki zot bann Endou, ki zot Boudis, fodre ki zot donn nou en direksyon. Parski si zot pa donn nou en direksyon, i pou mank en keksoz dan nou fondasyon konman en nasyon. Alor, mon dir ki vreman, nou pa'n vreman konn leta nou nasyon, akoz leta nou nasyon i bokou pli grav ki sa ki Msye Michel in prezante. Mersi bokou. Sonje manman.